Ja dálle. Lihkku beivviin, Áslat-eanu, lihkku beivviin dutnje, juhuu. Ádjá gii lea iežas buorrasabbo go guhttalogi jagi. Don bestillin suohkada. Vuolgit dál gozzat, dat lea leigga suohkat. Gozzat dás, de lea dás. Jo, jo, maid čohkkedat skohter alde jo gozzat. Viečča ja vielja dovle. Dá čuožžu. De lea fárus. Maid leat don hiellán nu guhká, dat gal gullo suo- nalka laidán, suohkada buktá. Jo, jo, suohkat gal galgá. Dál galgá beassat máhkkit ja muitalit mii lea. Dá lea biergosuohkat. Na, dá lea guostesuohkat. Guostebiergosuohkat. Leatgo borran ovdal? Na dál lea. Ja sohkasuohkat. Dat gal lea special. Mo orui Jovnna-Áilu? Na gal heive. Bohtet mánát gazzat suohkada. Gal filbme. Dál lea 5000 geardde, vieččo maid čuožžu. Jo, dat beivvá. Ja dát. Na lihkku beivviin dutnje, lihkku beivviin dutnje. Min muhtigis hearvás eanu. Mai leat don, it leat oktii ávvudan riegádanbeaivve. Na mo dat orru leamen? Gáđan go in leat ovdal fuomášan. Ii dat jo gáđa, somá leamaš.